Aiñoegimpi. Kameti pipokaigakera pinkemisantaigakerora oniavagetunkanira aka Megantomat. Okoneatakogetakera manakogetankicharira ogotagantunkanira matemática. Irorotari mutakempine kantakani pogotakera. Antari agapaakara ashiakotaganira inki, yogari shintarorira irinkimashite iatake inkamosotakerora. Tyara okantakara yogotakerora mataka sampatake ashiakotakerora? Ipampogiakero oshi matakarika kiteshiatake. Ontitari ineakerora oshi osampashiatakera. Aikiro ikitsogitake pakitsotiro ashi ineantakemparora sampatakerika. Antari ineakerora antagitake, ikamantaigakeri ishaninkaegi ashi iriaigakera irashiakoigakera. Ogari tsinaneegi amaiganakero mechokiri. Komugetacharira page cambio 1. Maika tsame agikontetakerora giatapaakerorira komutankicharira. Oketyo antsititanakero otovaigakera okyasanokyara, irorotari agimotake ontirika ampairotagakero. Impogini onkogakotagantakenkani otovaigakera otsonkatanaara. Irorotari paitankicharira cambio 1. Maika kemisantasanote. Antari otimaganira Kirigetiku yagataigakera yashiakovageigakera irinkine, Patricia ovetsikake 10 pochari okota inki. Ogari ovirentote opakero tsonka pochari okota inki. Ashi ompimantakera. Akati ompimantake Patricia pochari okota inki magatiro? Ankenkiaigaerora oniakotunkanirira. Akati pochari okota inki ovetsikakerira Patricia? 10 pochari inki okota. Akati pochari okota inki opakero ovirentote ashi ompimantakera? Tsonka pochari okota inki. Akati pochari okota inki magatiro ompimantake Patricia? Noka tera agoigero. Maika tsame agikoneatakerora komutankicharira. Aneakerora komutankicharira osankenatakotakempara. Ampugakagaerora. Onakera 10 pochari okota inki, agakero 10 mapukichoki. Pani, pite, mava, page, tsonka, sanki, kenta, sanko, kiro, 10. 10 unidades onti patiro decena. Onakera tsonka pochari okota inki, agakero tsonka mapukichoki. Onti onkantakera onake tsonka unidades. Maika tsame ashigakagantakemparora. Patiro decenas onti okañotagaka 10 unidades. Impogini tsonka unidades onti okañotagaka tsonka pochari okota inki opairorira ovirentote Patricia. Apatotakara magatiro onti onake 15 unidades. Ampugakagakerora apatotakara magatiro decenas. Ashirikotakero 10 mapukichokipage, irorotari kañotagakemparone patiro decena, impo onake tsonka unidades. Maika aityo patiro decena impo tsonka unidades. Maika tsame ampatotakerora. 10 antentagantakemparo tsonka. Onakera oketyorira apatogetunkanirira pogakero mame onakera unidad. Impo pani pogakero onakera decena. Onakera giatapaakerorira apatogetunkanirira pogakero tsonka onakera unidad. Okontetanake magatiro 15. Tsonka pogakero onakera unidad, impo pani pogakero onakera decena. Maika gipigero kogakotagantsi ashi komutankicharira. Akati pochari okota inki ompimantake magatiro Patricia? Patricia ompimantake magatiro 15 pochari okota inki. Tyara opaita komutankicharira page agikontetakerira maika? Onti cambio 1. Tyara kara ovetsikagani ogimotaganira? Impo okañotunkani maika. Ogotunkani otsititanakara irorotari ogimotunkani. Aikiro opairotagunkani. Impo onkogakotakenkani otovaigakera otsonkatanaara. Vetsikero pisankevantite pantavagetantarira koneatakotankitsirira Megantomat. Impo kantakani pogikoneagetakerora komugetankicharira manakogetankicharira matematikaku. Maika ataana, noneaigaempi omataempara aikiro.